ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ ຫວານ ເມັງຫຼໍ່, ຮຽນສາຂາຄູຄະນິດສາດ ປີ 4. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາແກ້ບົດເຝິກຫັດຂອງວິຊາແສງສະຫວ່າງ ບົດເຝິກຫັດ 3 ແວ່ນກົ່ງ, ເຊິ່ງເຮົາຈະມາແກ້ຢູ່ຂໍ້ 10 11 12 13. ດັ່ງນັ້ນເຮົາຈະໄປແກ້ຂໍ້ 10 ໄປພ້ອມກັນ. ເຊິ່ງຂໍ້ 10 ຮູ້ວ່າ S ເທົ່າ 30 ຊັງຕີແມັດ ແລະ S ຂີດເທົ່າກັບ 45 ຊັງຕີແມັດ. ຂໍ້ ກ ຊອກໄລຍະສຸມ ແລະ ລັດສະໝີຂອງແວ່ນ. ຂໍ້ ຂ ແມ່ນຊອກ S ຂີດ ແລະ ເມື່ອຮູບລວງໃຫຍ່ກວ່າວັດຖຸສີ່ເທື່ອ. ໂອເຄ ຈາກ 1 ສ່ວນ S ເທົ່າກັບ 1 ສ່ວນໃຫ້ S ບວກໃຫ້ 1 ສ່ວນ S ຂີດ ແລ້ວເຮົາຈະຖອນ S ແລ້ວເຮົາຈະແທນຄ່າ S ເທົ່າ 30 ກັບ S ຂີດເທົ່າ 45 ເຂົ້າ ແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ S ເທົ່າ 18 ຊັງຕີແມັດ. ຈາກ S ເທົ່າ R ສ່ວນ 2 ແລ້ວເຮົາຈະຖອນ R ແລ້ວເຮົາຈະແທນຄ່າເຂົ້າໄປ ຈະເທົ່າ 36 ຊັງຕີແມັດ. ແລ້ວຂໍ້ ຂ ເຮົາຈະຈາກສູດຮູບລວງຢູ່ໃນແວ່ນເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ຕິດລົບຢູ່ນີ້ ແລ້ວເຮົາຈະຖອນ S ອອກ ແລ້ວເຮົາຈະແທນຄ່າລົບ S ຂີດເທົ່າກັບ 4S ເຂົ້າ. ແລ້ວມາເທົ່ານີ້ ແລ້ວເຮົາຈະຖອນ S ອອກ ແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ 13.5 ຊັງຕີແມັດ. ເຮົາມີລົບ S ຂີດ ແລ້ວເທົ່າກັບ 4S ແລ້ວເຮົາຈະຖອນ S ຂີດ ແລ້ວເທົ່າກັບລົບ 4S ແລ້ວເຮົາຈະແທນຄ່າ 13.5 ເຂົ້າ ແລ້ວ ເຮົາຈະໄດ້ຕິດລົບຢູ່ 54 ຊັງຕີແມັດ. ການສ້າງແຈ້ງເນາະ ແລ້ວເຮົາວາງທ່ອນຊື່ໜຶ່ງເທົ່າ 10 ຊັງຕີແມັດ ກໍຄືທ່ອນຊື່ໜຶ່ງເນາະ ເທົ່າ 10 ຊັງຕີແມັດ ແລ້ວແວ່ນກົ່ງລົບເນາະ. ເປັນທູນີ້ຈະຕາມໃຈເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະເອົາສາຍລັດສະໝີແສງຕາມຫຼັກເກນເນາະ. ຫຼັກເກນທີໜຶ່ງກໍຄືສາຍຂະໜານກັບເກນທຸ່ນ ແລ້ວມາເຂົ້າແວ່ນ ແລ້ວມັນຈະສະທ້ອນມາຜ່ານຈຸດສຸມ ແລ້ວມີສ່ວນແກ່ຍາວໄປທາງຫຼັງແວ່ນເນາະ. ສາຍຈາກວັດຖຸໄປຫາແວ່ນ ແລ້ວມັນຈະສະທ້ອນມາຜ່ານຈຸດ C ທາງເບື້ອງຫຼັງເນາະ. ສອງເສັ້ນນີ້ຈະມີສ່ວນແກ່ຍາວມາຈາກກັນຢູ່ຫຼັງແວ່ນ ເຊິ່ງຈະເກີດເປັນຮູບລວງ A ຂີດ B ຂີດເນາະ ແລ້ວມັນຈະເທົ່າປະມານ ຂະໜາດຂອງມັນຈະປະມານ ສີ່ເທື່ອເນາະ ສີ່ເທື່ອຂອງຮູບ. ສຳລັບຂໍ້ທີ 10 ເນາະ ກໍໄດ້ແກ້ມາສິ້ນສຸດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ.